Lexik chi'iltak, ucha'anoik xano'oxel la yut ta jlo'iltatik te lejpech vun yu'un Ch'in Ajvalil. Lavie chibatik ta sjukojol. Te sjukojol ts'in li'e ja' jech ta xal: Ta sjo'obal ch'ul k'ak'ale, koliyal noxtok te chije, la yalbunik k'usi mu'yuk na'bil yu'un xkuxlejal ch'in ajvalile. Xchuk sk'ak'al yo'nton la sjak'bun, ko'ol k'ucha'al stak'obil jun tsatsal k'op te lek jal nopbile: Jkot chije, me sna' sve'el ts'i'lale, sna' sve'el nichimetik je'uk? la sjak'bun ch'in ajvalile. Chije sve' skotol k'usi stae, la kalbe. Sve' jek nichimetik te oy xch'ixalike? Tana. Sve' jek nichimetik te oy xch'ixalike. Me jeche, k'u yu'un xtun te ch'ixetike? la sjak'bun te ch'in ajvalile. Mu jna'oj o, skoj te lek ch'ayem ko'nton ta sts'otel lok'el ch'ix tak'in lek kakal ta yo'nton xulem tak'ine. Lek xa xk'opoj ko'nton skoj te k'usi sokem te jkajlebe lek tsots ta meltsanel. Jech noxtok xk'opoj ko'nton skoj te ch'ul jo' yu'un uch'el te xlaj xa ku'un o. Te ch'ixetike, k'u yu'un xtun? Te ch'in ajvalile mu skomes k'usi sjak'e bak'in smeltsanoj xa k'usi sk'an xa'ie. Jo'one lek xa ilinemun yu'un te stak'inal jkajlebe, ja' skoj k'usitik xa no'ox lik jtak': Ch'ixetike mu'yuk stunelik. Ja' xchopolal yo'nton te nichimetike. Oh! Ta patil te ch'anal k'usi ta xale, ta jlikel la yalbun xchuk sk'ak'al yo'nton: Mu jch'unbot. Nichimetike lek k'unik. Mu'yuk k'usi sna'ik. Stuk no'ox skolta sbaik. Tsots ta xa'i sbaik skoj te oy xch'ixalike. Mu'yuk k'usi la jtak'be. Tey la kalbe jba: Me mu sk'an xlok' te tak'ine, ba jp'it lok'el ta jun sbajobil. Te ch'in ajvalile la xtuch'be noxtok te jnopbene. Me xana' te me ch'ixetike... Ju'u, ju'u. Jo'one mu'yuk k'usi jna', mu'yuk k'usi jch'un. K'usitik no'ox la jtak'be. Jo'one jpas k'usitik tsots sk'oplal, ja' jech la kalbe te ch'in ajvalile. Tsots la sk'elun komel. Yu'un k'usitik tsots sk'oplal! La sk'elun bak'in kich'oj ta jk'ob te sbajobil tak'ine, xchuk te yalab jk'ob lek ik'uben ta grasa. Manchuk stuke mu k'usi xa la yal. Te no'ox la xchotan sba ta sk'al chopol tak'in. Ko'ol xak'opoj k'ucha'al muk'ta ants viniketike. Li'e la yak'bun jutuk k'exlal. Manchuk tsots la yal: Xakap skotol, skotol xakap. Lek xa ilinem o. La slilin ta ch'ul ik' te sk'anal tsatsal jole. Xkojtakin jp'ej xa ch'ul k'ox balumil bu nakal jvo' k'anajol vinik te mu'yuk bu la ya'ibe yik' jpetuk ch'ul nichim. Mu'yuk bu sk'eloj ch'ul k'anal. Mu'yuk buch'u sk'anoj. Mu'yuk k'usi yan la spas te ja' no'ox atolajel. Skotol ch'ul k'ak'al ta xal k'u cha'al vo'ote: Ch'anal vinikun, ch'anal vinikun. Xchuk li'e la stoy sba. Li'e ma'uk ja' jun vinik, li'e ja' jpet yuy. Jpet k'usie? Jpet yuy. Lek sakpak'an ikom ta sk'ak'al yo'nton te ch'in ajvalile. Ta jpik jpiketik xa jabil te nichimetike xlok' xch'ixalik. Ta jpik jpiketik xa jabil ek te chijetike ja' jech ono'ox sve'ik te nichimetike. Me ma'uk tsots sk'oplal sna'el k'u yu'un xlok' xch'ixal te nichimetik te mu'yuk k'usi xtun yu'une? Me ma'uk toj tsots sk'oplal te tsalel bael yu'un te chij xchuk nichimetike? Me ma'uk ja' toj tsots sk'oplal li'e, manchuk yakal ta atolajel jvo' mol k'anajol vinike? Me jo'on la kojtakin jpet nichim te mu'yuk bu ta tael ta sba sp'ejlej ch'ul balumile, te ja' no'ox oy li' ta jk'ox balumile, bu jkot chij ta sk'an ta slumajes ta j-ech'el no'oxe, ta jun sob, skoj te mu'yuk k'usi yan ta spase, li'e me ma'uk ja' toj tsots sk'oplal? Itsajub ta jlikel, la yal noxtok: Me oy buch'u lek sk'anoj jpet nichim te mu'yuk bu xko'olaj ta jpik jpiketik ch'ul k'analetike, bak'in sta ta k'elele ja' xak' jun o'ntonal. Ta xich' alel: Te jnichime oy bu petel. Te me la sve' jkot chij te nichime, ja' xko'olaj yu'un ta xtub skotol te ch'ul k'analetik ta vinajel. Te li'e me ma'uk ja' tsots sk'oplal? Mu'yuk k'usi yan la yal. Lek tsots lik ta ok'el. Och ch'ul ak'ubale. La jkomes xa te jkajlebe. Mu'yuk xa k'usi stunel ku'un te sbajobil tak'ine, te stak'inale, te taki-o'ntonale, te chamele. Oy ta jp'ej xa ch'ul k'anal, ta jp'ej xa ch'ul balumil, ta ku'une, ta ch'ul balumile, jvo' ch'in ajvalil sk'an smuk'ul yo'nton. La jk'ech ta jk'ob yu'un la jnikulan, la jkalbe: Te nichim ak'anoje, mu'yuk bu ta vokolil. Ba jlok'tabet jlikuk xchukobil achije. Ba jlok'tabet smakobil anichime. Mu xa jna' k'usi yan ta xkal. Lek chopol la ka'i jba. Mu xa jna' k'uxi lek ta k'oponel, bu ta tael. Lek xi'el sba te slumal ok'ele. Kolavalik.